Nautod ang tulay Kalugta, guys. Rubaan ba? Nautod tulay Kalugta. Indi na maagyan sarakyan. Grabe ang, ano, baha. Si Tatay sa pihak pa. Si Tatay mo sa pihak? Huod. Wara, bag-o, bag-o lang nira? Ay, indi pagkulit yan, eh, basi mga may... Ah, balik ta. Oo, balik ta. Nautod ang tulay Kalugta, guys. Rubaan ba? Nautod tulay Kalugta. Indi na maagyan sarakyan. Grabe ang, ano, baha. Si Tatay sa pihak pa. Si Tatay mo sa pihak? Huod. Wara, bag-o, bag-o lang nira? Ay, indi pagkulit yan, eh, basi mga may... Ah, balik ta. Oo, balik ta. Nautod ang tulay Kalugta, guys. Rubaan ba? Nautod tulay Kalugta. Indi na maagyan sarakyan. Grabe ang, ano, baha. Si Tatay sa pihak pa. Si Tatay mo sa pihak? Huod. Wara, bag-o, bag-o lang nira? Ay, indi pagkulit yan, eh, basi mga may... Ah, balik ta. Oo, balik ta.